Piancilna a lian 43. Joseph sanggamte Benjamin tawh Egypt ah paikik. Tu-in gam sungah kialpi hong nasia semsem hi. Egypt gam panin a puak uh antang amaute in a gaih khit uh ciangin a pa un amaute kiangah, "Paikik unla, eite ading an tawmkhat va lei un," a ci hi. Ahi hangin Judah in ama kiangah, "Mipa in thupitakin kote hong hilhkhol a, 'Na sanggampa uh tawh nong ton kei uh leh ka mai na mu kei ding uh hi,' hong ci hi. Ka sanggampa uh hong zuisak lecin kote paisukin nang ading an ka va lei ding uh hi. Ahi hangin amah nong zuihsak kei leh kote ka paisuk kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh mipa in kote kiangah, 'Na sanggampa uh tawh nong ton kei uh leh ka mai na mu kei ding uh hi,' hong ci hi," a ci hi. Israel in, "Mipa kiangah, 'Sanggam dang khat nei ung,' ci-in genin bang hangin kei hong hici bawlsiat na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute in dawngin, "Mipa in kote thu le ka sanggamte uh thu limtakin hong dong a, 'Na pa uh a nungta lai hiam? Sanggam dang na nei uh hiam?' hong ci hi. Hong dotnate ka dawnna un ama kiangah a gen ka hi uh hi. 'Na sanggampa uh hong tonpih suk un,' amah in hong cih ding lam kote in bangci theihkholh ding ka hi uh hiam?" a ci uh hi. Judah in a pa Israel kiangah, "Tangvalpa hong zuisak in, nang le kote le i tate si loin i nuntak theih nadingin kote ka va pai ding uh hi. Kei pen ama adingin a kikham ka hi ding a, kei khut sung panin amah nong kal ding hi. Keimah in nang kiangah amah hong ciahpih kik loin na mai-ah kong koih kik kei leh tua mawhna kei hong thuaksak tawntung in. Bang hang hiam cihleh zekai lo hi lehang tu-in nihvei i tung kik khinta ding hi," a ci hi. Tua ciangin a pa uh Israel in amaute kiangah, "A tuaci bang ding ahih leh hih bangin gamta un. Gam sunga singgah limci pente pua unla, mipa tungah letsongin lingsi tawm, khuaizu tawm, singnai, marah, paknamtui, pistakho gah le almond gahte puasuk un. Na sum uh a zah nih pua un. Na van gong uh ah a kikoih kik sumte puakik un. A kikhial hi kha ding hi. Na sanggampa uh zong samin ding unla, mipa kiangah pai kik un. Amah in na sanggampa uh le Benjamin hong ciahsak kik theih nadingin Vanglian Pasian in mipa mai-ah note hehpihna hong pia ta hen. Ka tate tawh ka kikhen leh a kikhen ka hi ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in letsong la-in sum a zah nih pua-in Benjamin zong tonpih uh hi. Amaute dingin Egypt ah paisuk uh a, Joseph mai-ah a ding uh hi. Joseph in amaute tawh Benjamin a muh ciangin amah in a innsung nasempa kiangah, "Mite innsungah paipih inla, gan khat go-in bawl in. Bang hang hiam cih leh hih mite in sun ciangin kei tawh an ne ding uh hi," a ci hi. Josef sawl bangin mipa in sem a, Josef innah mite paipih hi. Josef innah kipaipih ahih manin lau uh a, amaute in, "Eite sila-in hong bawlin i late a mat theih nading, eite tungah thu hong zongin eite hong hilh theih nadingin a masa lai-a i van sunga sum kikoihte hangin eite hong kipaipih hi," a ci uh hi. Tua ahih ciangin Josef inn sung nasempa kiangah amaute paito uh a, inn kongkhakah amah tawh kiho-in, "Aw topa aw, an lei dingin khatvei kong pai uh hi. Ka giahna mun uh ka tun uh ciangin ka vante uh ka hong uh a, ka sumte uh a cingin ka van sung ciat uhah na om kik hi. Tua ahih ciangin kote in tua sumte kong puak kik uh a, an lei nadingin sum dang zong kong puathuah uh hi. Ka van sung uhah kua in sum koih ahi hiam ka thei kei uh hi," a ci uh hi. Amah in dawng a, "Nuamtakin om un la lau kei un. Na Pasian uh, note pa Pasian in note adingin na van sung uhah sum koih hi ding hi. Keimah in note sum a cingin ka ngah khin hi," a ci hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah Simeon paikhiatpih hi. Mipa in Josef innah amaute paipihin, amaute tui pia in, amaute in a khe uh sil khinin, amah in amaute late gan an a piak khit ciangin, amaute in tua lai-ah Josef tawh an ne ding uh ci-in za uh ahih manin, sunin Josef hong pai ciangin a piak ding uh letsong bawlkhol uh hi. Innah Josef hong pai ciangin amau puak letsongte inn sung ama kiangah paipih uh a, ama mai leilakah kun uh hi. Amah in amau omzia dong a, "Na gen uh putek na pa uh a dam hiam? Amah a nungta lai hiam?" a ci hi. Amaute in, "Nangma nasem ka pa uh dam hi. Amah nungta lai hi," a ci uh hi. Amaute in a lu uh kun uh a, zahtakna a bawl uh hi. Amah khuadakto a, a nu tapa Benjamin mu a, "Hih pa kei kiangah nong gen uh na sanggam moipen uh ahi hiam? Pasian in nang hong hehpih hen, ka ta," a ci hi. Tua ciangin a lungsimah a sanggampa ngai lua ahih manin Josef manlangin paikhia a, a kahna ding mun a zong hi. Amah a inndei sungah pai-in tua lai-ah va kap sim hi. Tua ciangin amah in a mai phiatin hong paikhia hi. Amah ki-ip tawmin, "An hong pia un," a ci hi. Amaute in Josef amah guakin nesakin, amaute a tuam mahin nesak a, amah tawh a ne Egypt mite in a tuam mahin ne uh hi. Bang hang hiam cih leh, Egypt mite in Hebrew mite tawh an nekhawm lo uh hi. Tua banga nekkhawm ding pen Egypt mite adingin a kihhuai ahi hi. Ama mai-ah amaute a suak masa, a suah hun tawh kizui le a moipen a khangnona tawh kizui-in tu uh hi. Lamdang sakna tawh amaute khat le khat ki-en uh hi. Josef sabuai tung panin amau tan ciat kipia in, ahi hangin Benjamin tan pen amaute a zah nga pha hi. Tua ahih ciangin amaute in an ne tui dawnin amah tawh lungdam uh hi.